Pròpi vera che in questa valle di lacrime a son tuti lòder, na màniga d'ambrojon, tuti galantòm passand sla ròba, che s'a peulo fetla a-j penso nen doi vòte ansima. T'é na mansa, un bocin da vendi, a son tuti antorn për despresiete la ròba e detne pi pòchi ch'a peulo. Se anvece a t'é da caté, as buto a magnifichesse la soa mercansìa e peui t'ambreujo ant la manera pi spòrca, pi schincia. Basta, la sman-a passò, a j'avìa da bzògn ëd caté n'òso për podèj fnì j'ùltim travaj, col ch'a j'ava a m'era mnime tròp vej. Vagh al mercà e m'ambat ant un òso, che a senti coj ch'a l'avo da vendi, a l'era l'imperatore degli asini. Tira da qui, mercanda da là, a j'oma finì d'arangesse an sër pressi, e voi a sèi coma ch'as costuma, neh? Fat ël contrat, as va a l'osterìa, as na bèiva un bicer e as paga la bestia. Andoma a l'òsto, ranch ël portafeuj, a pagh, na beivima un bicer, peui doi, peui tre, basta, là, a j'oma beivì. Finì, sortima, mi a dëstach ël mè òso ch'a j'ava gropà tacà na pilia dël stalògi e m'ancamin për tornemne al pais. Quand ch'a son rivà ant l'era dla mè cassin-a, apriti o cielo, apen-a la mè Ghitin-a a l'ha vistmi, a l'ha durbì ël lìber: plandron, ciocaton, bon a nen, a t'han ambrojòti, a j'han vendit un aso sòp. Am gir, a vòrd, òh acident, al sopava për dabon. Coj plandronòss, a j'avo fam ël baratin, mentri ch'a j'ero ant r'òsto a bèivi, a m'avo cambiami r'òso. Beh, a dì la vrità, a m'era pròpi smijomi ch'a talocèissa un pò da na gamba, ansi, a l'ava fin-a dijlo: a ma smija un pò mòl an sna gamba da dnan. Alé, voi ch'a sij mòl an sna gamba da dnan, a j'han dimi, e as son bitasse a ghigné, birbantaja! A l'é n'aso sòp, inùtil, a l'é coma nen avèilo. Còsa na feti d'un aso sòp s'at peuri nen dovrelo a gnun travaj? Vendilo, at na dan gnente. Mandelo al massatòri, ma at na dan pi pòchi ancora. Ma përchè, colpa n'halo chiel, ël pòver òso? Che colpa n'halo s'a l'é sòp? Alora, a m'é vnime n'idea. A j'heu aussàje la gamba sòpa e a j'heu ancastronàje an mes a l'ongia sota ël ciapin na bela pera. Gnanca ciamelo apòsta, mes'ora dòp a-i é rivaje Flipòt, ël pi furb e ël pi an gamba dël pais, col ch'a lo ciamo tuti testa ponciùa, testa moissa, neh, e lì as capiss, neh, che già anformà dla còsa, a l'ha comensà a piemi ëd bala. E ben, l'hati catalo l'aso? Bel, pròpi bel. Però a ma smija ch'al talòcia un pò da na gamba, neh, e lì zu a ridi, zu a ghigné, zu a fé dë smòrfie. Peui a l'ha girolo, a l'ha dësgirolo, a l'ha vardalo an tit ël bandi, a l'ha aussàje la gamba sòpa: e borich d'un òso, ma sfido ch'al sòpia, a l'ha na pera ch'a lo lassa nen marcé, e 's borich a l'é nen ancorzisne. Adess mi i cat r'òso e peui... Basta, là, mi i voliva nen, voliva pròpi nen, ma chiel a l'ha insistì tant finché a l'ha famlo vendi, a l'ha catolo. E a l'ha pagomi, peui a l'ha ciapà ël sò òso, a s'é andassna content coma un Batista, ghignand sota ij barbis. Bene! Ghigna pura, ride bene chi ride l'ultimo, gavje la pera e peui ghignoma ansema. Pròpi vera che in questa valle di lacrime a son tuti ambrojon, tuti lòder.